daut wia de Dach, wua ekj kunn dise Sechaheit en Jesus haben un soo wieda. Un soo, jo, daut es wua mien Wendepunkt passieren deed. Okay. Wie freien ons, daut jie hia met ons sent. Wie freien, daut jie hia opp Video jeklikjt. Soo, oba vondoag woa wie eemol, woa wie een Zeugnis haben hia von Johnny. Johnny, wurscht du eemol wellen die doastalen, wäa du best? Eemol wua du best oppjewossen. Een kjlien bät diene Jeschicht vetalen, dien Hinjagrunt. Sure, sure. Jo, mien Nomen es Johnny Hiebert. Wie sent hia nu aul en Alberta fa rom 5 Joa. Wie sent dankboa fa dise Jeläajenheit, daut wie hia kjennen opp dise Wies sent bie junt vondoag un besonda daut ekj hia kaun mien Testimony sharen. Ekj frei mie werkjlich fa daut du dise Ministry hast aunjefongen un daut wie hia nu kjennen opp dise Wies ons uttuschen. Soo, ekj kjikj wieda wajch doano. Un soo, jo, du frajchst een bät wäa ekj sie. Soo, wie sent 5 Joa hia, soo aus ekj aul säd. Wie sent von Mexiko mol hia jekomen. Un jo, daut es wäa wie sent. Okay, sea goot. Jo, ekj hab die aul fa eene lenjre Tiet jekjant, soo jo, daut es scheen die hia to haben. Du saten, un vondoag woa wie een bät seenen waut Gott haft jedonen en dien Läwen. Soo, wurscht du eemol kjennen sajen, veleicht, wua du best oppjewossen, veleicht diene ieeschte Joaren en dien Läwen, wua best du no School jegonen, een bät es daut. Sure, soo jo, ekj sie en Mexiko no School jegonen. Un ekj hab eene fiene School jehaut. Ekj hab eene fiene christelje School jehaut, wua ekj sea dankboa fa sie. Ekj hab väl jelieet. Un ekj sie Gott sea dankboa fa dee School, waut miene Elren mie jejäft haben. Diene ieeschte Joaren veleicht en diene Jugendjoaren, ooda Taufe äwajegonen, wurscht du eemol kjennen veleicht een bät sajen, wua passieed daut veleicht, daut du best Taufe äwajegonen, ooda väle Menschen wudden daut sajen, bie jemeent worden, nä? Oba waut wia, like, wua wia dien Läwen, ver du bekjieet wieescht en dee Tiet? Sure. Soo, ekj von sea junk aun, ekj weet daut doa wia mol een Nobasch, Mexiko wia daut emma soo, wie deeden Hoff aufbrennen, wan's dicht bie Wienachten wia. Un ekj wia noch too junk, veleicht 8 bat 10 Joa, ekj weet daut nich krakjt. Un ekj weet, daut wia een Owent un daut wia aul diesta. De Nobasch deeden daut Fia proowen to directing, soo een bät soo han treten, wua emma see wullen haben, wua daut sull aufbrennen, dän Hoff. Un dan wia daut gaunz diesta un dan sach ekj de Menschen doa soo bie romgonen. Un de Flaum brennde aules rom. Daut deed mie sea onscheen. Ekj haud aul von jehieet daut et ne Hal jeef. Un ekj wist daut ekj nich een goodet Läwen läwen deed. Ekj kjrieech mie to seenen daut ekj wist daut. Un doa funk ekj aun besonda. Daut wia een Dinkj waut mie es emma setten jebläwen. Daut es een Dinkj waut ekj weet, daut deed mie aunfangen sea to bodren. Daut ekj daut wist, daut mie fält something. Un ekj sie doa nich opp dän gooden Wajch. Un ekj jinkj soo wieda. Ekj, miene Elren, dee brochten mie no de School. No de aundre School, miene Elren fungen aun no de Kjoakj to foaren, wua daut Evangelium jelieet wort. Un daut es dan, wua ekj dan toom ieeschten Mol daut Evangelium hieed. Un wua ekj oba nich rein fuaz mie opp daut entscheiden deed, mie to bekjieren. Ekj weet daut doa wort noch mol oppjeroopen, maun sull no väaren komen, maun sull sien Läwen Jesus äwajäwen. Ekj weet daut, sie een poa Mol no väaren jegonen. Un ekj jinkj ladich trigj. Ekj somehow funk daut nich trigj. Un soo, jo, un haud sea väl jebät. Un sea väl, sea väl jetwiewelt. Ekj haud daut kloa, wist aul soo väl von de Schreft, daut de Bibel sajcht, daut Jesus woat komen soo aus een Stäla en de Nacht. Soo, ekj docht soo, Jesus woat de Nacht komen. Un wan ekj bloos wudd emma jrod ver schlopen gonen un miene Sinden bekjanen, dan wia ekj jerat. Derch de Nacht, right? Derch de Nacht, wan ekj schlopen, wudd je eena doch nich sindjen, wudd Onrajcht vetalen. Un dan docht ekj soo, dan wudd ekj, wan Jesus de Nacht wudd komen, dan wia ekj jerat. Un waut ekj doa biem Enwoat, daut schauft je goa soo doa. Mhm. Irjentwoo wia daut nu, woo daut hia diesta es, un es soo Dach, un es soo Dach, es daut hia veleicht diesta, nä? Mhm. Jo, interessaunt, woo du sajchst, woo die dit Fia, woo daut Fia wia jewast, woo de Menschen han jegonen. Un wie weeten daut daut jeft een Hal, daut es werkjlich, de Bibel rät doavon. Un wan eena doaraun denkjt, woo scheen, wan eena kaun een Kjint Gottes sennen, nä? Jo, oba jo. Waut du mol daut ieeschte Mol daut Evangelium hieescht enne Kjoakj, woo oolt wurscht du von onjefäa sennen jewast? Ekj wudd sajen 12 Joa, 12, 13, daut es een kjlien bät doa onjefäa. Okay. Mhm. Okay. Soo, woo kjeem daut, wiels wie hieren daut, dit Fia von dise Menschen, woo doa wieren Menschen jegonen, nä, un dee hauden daut Evangelium jehieet, daut haud die aunjerieet. Wie hieren daut uk, woo du haudst emma doano jebät, doano jebät om Sindenvejäwunk. Woo kjeem daut, daut du eemol, daut du, woo wie sajen, convicted, daut du aunjerieet wieescht un daut du mol die hanjeefst? Woo oolt wieescht du jewast? Wurscht du kjennen bät sajen, woo daut passieed? Sure, soo, ekj haud aul soo väl mol doano emma, jrods von Schlopen jebät, un ekj jleewd daut emma nich. Daut Jesus, ekj bekjand miene Sind, oba ekj kunn daut niemols nich mea, mien Vetruen, mien Gloowen opp Jesus haben. Bat doa dan opp eemol dise eene Nacht wia, ekj wia soo gaunz aunmootich äwa daut aules. Un ekj wia soo rein gaunz one Enj, ekj wist daut bloos, mie wia daut krakjt nu en Oolent. Dit je bekjanen un emma nich weeten, aus ekj vejäft wia ooda nich, daut wia mie soo rein gaunz en Oolent. Un ekj weet daut ekj kjneed mie bloos eefach bie mien Bad han. Un ekj säd to Jesus, vondoag woa ekj nich oppstonen, bat daut ekj weet daut miene Sinden wajch sent. Bat daut ekj weet daut miene Sinden aula vejäft sent, woa ekj nich oppstonen. Un ekj weet daut bloos, aus ekj dit iernste Desire ekj haud ver Gott jebrocht, ver Jesus jebrocht. Un ekj bekjand miene Sind un ekj bekjand daut ekj een Sinda wia un ekj bekjand daut to däm Harn. Un aus ekj doa bäden deed un ekj säd, ekj jleew daut du mie vejäwen deist, daut du mie vejäft hast. Un aus ekj dit kunn von gaunzem Hoaten jleewen, dan wort mie daut gaunz leicht. Un dan wist ekj daut gaunz schnell, aus ekj ieescht oppstonen deed von daut Jebäd, dan wist ekj daut miene Sinden wieren vejäft. Un ekj weet, ekj leid mie dan dol un dan schleep ekj soo scheen aus ekj noch nich ea haud. Un daut wia de Dach, wua Jesus en mien Hoat nenkjeem. Daut wia de Dach, wua ekj toom Gloowen kjeem. Daut wia de Dach, wua ekj von Doot en Läwen kjeem. Daut wia de Dach, wua ekj von Diestanis toom Licht kjeem. Halleluja. Daut wia de Dach, wua ekj kunn dise Sechaheit en Jesus han un soo wieda. Un soo, jo, daut es wua mien Wendepunkt passieren, jo. Waut wurscht du sajen, wurscht du veleicht een Bibelvarsch haben, waut die wudd haben doa opp metjeholpen? Välmols es uk leicht daut et een Bibelvarsch es, oba jewesse Menschen haben daut een Bibelvarsch, waut an jeholpen haft. Es soo een Bibelvarsch, waut die wudd haben werkjlich jeholpen, daut dit sajcht de Bibel, dit jleew ekj? Yes, soo, dise Tiet haft mie besonda aun 1. Johanes 1. Even opp soo de Kontext hia soo aun Gleewje jegonen es. Un I guess at dee Tiet vestunt ekj daut noch nich soo. Oba ekj neem dit soo sea von Hoaten to mie aun. Daut es 1. Korinta 1, 7 sajcht. Daut sajcht doa soo, wan wie met am waundlen doonen em Licht, daut Licht, soo ha wie Jemeenschoft met enaunda un daut Bloot von Jesus Christus moakt ons rein von aule Sind. Dit es waut ekj vetruen deed. Un dit wia een Dinkj, daut wist ekj, daut de Bibel es Woarheit. De Bibel sajcht daut. Un daut es wua ekj mien Vetruen saten deed. Dit wia een groota Poat, oba besonda Johanes 1. Johanes 1, 12, veleicht, Evangelium Johanes, jo, daut es rajcht. Kaust du daut mol läsen? Veleicht du hast eene plautdietsche Bibel. Johanes 1, 11 un 12. Johanes 1, 11 un 12. Okay, daut sajcht, es dit. Hee kjeem no daut Sienje, oba de Sienje neemen am nich opp. Oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Soo, dit es waut mie sea halpen deed. Un dit es waut ekj mie to seenen kjrieech. Un dit es waut ekj doa opp eemol to seenen kjrieech, daut wan ekj bloos Jesus aunneem un daut jleewen deed, waut Jesus fa mie jedonen haud. Un daut von Hoaten fa mie perseenlich aunneem deed, daut es wua ekj disen Fräd kjrieech, daut es wua ekj dise Vejäwnis kjrieech, nich? Un daut es waut de Bibel uk sajcht, daut es waut passieren deit, soo. Jo, sea goot. Okay, dan eemol aus daut ekj ieescht, wie weeten daut, wie jemeent woaren, oba de Taufe äwagonen, daut es nich de Bekjierunk, nä? No. De Bekjierunk es daut, waut wie met Jesus perseenlich, woo wie ons bejäajnen met Jesus. Soo aus Paulus, waut hee aum Wajch no Damaskus wia, hee bejäajent Jesus perseenlich, nä? Wurscht du kjennen eemol sajen dan, soo, du hast die nu bekjieet. Kaust du eemol sajen, veleicht, woo jinkj daut wieda? Haudst du dan dän Desire to taufen, oda woo jinkj daut wieda, aun de Sach? Sure. Jo, no, daut deed nich soo lang. Ekj jinkj boolt opp doa opp to Unjarecht. Un opp daut hab ekj dan Dinja jelieet un ekj wia dan Messias, oba doa, daut deed nich soo lang. Nodäm ekj mie bekjieet haud, ekj funk aun eene groote Leew to kjrieen to Gott sien Wuat. Ekj hab von jung aun daut Wuat Gottes jestudieet. Un daut es, woo ekj wausen deed, oba em Grooten un Gaunzen haud ekj doa oba uk eene Struggles. Un ekj haud soo met Sind, woo ekj nich secha wia, waut mie dan aum Hoaten jinkj en dise Tiet, oba uk noch wada bodren deed. Un daut ekj uk miene Heilsgewissheit wia velieren deed. Un ekj nich mea wist, daut ekj veleicht jerat wia, wäajen ekj äwa Sind noch to strugglen haud. Waut ekj jinkj en dee Tiet, wia besonda en 1. Johanes 1, ekj jinkj wada trigj, krakjt no dän Varsch, woo ekj mie donmols haud to seenen jekjräajen. Un jinkj krakjt no dän, un ekj sach daut, daut even though ekj jesindicht hab, waut ekj mott doonen, daut es miene Sinden bekjanen, soo aus 1. Johanes 1, 9 sajcht, dan es hee, daut meent Jesus, es dan tru un jerajcht un hee vejeft ons von aule Onjerajchtichkjeit. Daut es een Dinkj, waut mie soo secha blift, daut wia een Dinkj, waut mie werkjlich to Hoaten gonen deed, un dan daut von woo ekj wada kunn dise Sechaheit kjrieen, wada trigj kjrieen un wada wieda wajch gonen. Un opp daut jinkj ekj dan, aus ekj ieescht, ekj denkj, jo, ekj wia 16 Joa oolt, aus ekj mie taufen leet opp mienen Gloowen un daut wia dan secha. Jo, wan du daut sajchst, väle Menschen, dee strugglen, wan see sent, see haben daut kloa, see sent bekjieet, nä? Un see komen doch en Struggles nenn, veleicht Sind, woo see sikj vesindjen, nä? Mie es daut interessaunt, woo du sajchst, du jinkjst wada trigj no dän Varsch, nä? Woo scheen es daut? Oba ekj denkj foaken aun dise Varsch, waut 1. Johanes Kapitel 2 sajcht, like, bloos, ekj wull dän hia mol eemol läsen, daut es emma een interessaunta Varsch, bloos dit jeit krakjt aun daut Thema bie. Daut sajcht hia, 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 1 sajcht daut: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajch bliewen. Wan oba doch wäa sindjen sull, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es un dee bie Gott, dän Voda, fa ons enstonen deit. Soo, jo. Ekj meen, eemol, wie woaren nich mootwellich sindjen, no, nä? Daut es nich, oba fa soon Mensch, waut es kort jekomen, dee haft jestruggelt, ooda dee struggelt en daut Läwen, dan kjenn wie, wie kjennen bloos jlikj no Jesus gonen, nä? Dan es daut, waut wie sajen, dan kjenn wie bloos jlikj gonen, nä? Woo es daut krakjt, daut Poat mott ekj een bät erkjlären. Jo, gaunz genau. Un besonda krakjt daut Poat, waut wie doa läsen, daut wie haben dan noch eenen Voda. Jo, un daut es sea wichtich. Because soo väle Nieenjekjiera krakjt aus ekj uk. Wan eena ieescht sitt, daut eena haft doch noch Dinja, waut eena deit, waut eena veleicht doch, waut eena nu nich mea woat doonen, wan eena sikj bekjieet haft. Dan haft eena nu kloa, nu sie ekj een Kjint Gottes, nu woa ekj nich mea äwa irjent waut strugglen, nä? Daut es een bät, woo eena jleeft, wan eena bekjieet haft. Dee mea derchschnittlich, mieeschte Nieenjekjiera jleewen see daut. Un dan es daut bie de Realität buten, woo eena opp eemol met Sind wada to doonen haft, woo eena sikj doch veschuldicht es, woo, un opp eemol woat eena en. Daut es doch noch Dinja, wie sent stell noch sindich. Un daut es opp eemol, woo wie motten daut erkjanen, waut 1. Johanes 2, 1 sajcht, daut wie sellen nich sindjen, oba wan wie jesindicht haben, daut sajcht, daut wie haben, wie haben doa eenen, waut doafäa rät, fa ons enstonen, bie dän Voda, bie dän Voda. Un daut moakt aule Unjascheet. Wan daut nu sajen wudd, wie haben nu somebody bie Gott, well, dan mott daut soo meenen, daut kaun dan nu nich ons Gott sennen. No, oba daut sajcht de Voda, soo daut bediet, daut es de Voda, wie sent stell sien Kjint. Wan diene Junges sikj veschuldjen dan, daut ekj mie saj, hee deit daut noch mol. Wan diene Junges sikj veschuldjen, dan sent, bliewen diene Junges. Un wie kjennen sajen, du hast eene Woarheit fa daut. Wan wie ons uk vesindjen, oba daut es nich, daut wie nu fuaz veloaren sent, oba wie haben doawäajen een Voda. Un soo, jo, daut wia een Dinkj, waut mie eene groote Help wia, daut ekj daut to seenen kjrieech. Jo, wie haben eemol jeseenen, jo, wie, ons Voda, daut blift doawäajen ons Voda, nich? Daut es nich, wan wie ons eemol, wan wie ons vesindicht haben, dan es ons Nomen fuaz utjestrecht, nich? Hee steit doawäajen en fa ons. Daut moakt een Unjascheet, wan wie mootwellens en Sind aungonen, wie wellen läwen un wie wellen nich mea met dree, oba wie strugglen en ons Läwen, nich? Soo. Jo, ekj wudd daut doonen met, ekj denkj, 1. Johanes, aus hee daut soo eefach erkjläat, doa uk en Kapitel 3, Varsch 9 un soo wieda, daut sajcht, aus wäa de Sind deit, es vom Teufel. Soo en aundre Wieed, wäa en de Sind bennen läft, dee bestendich doa bennen, daut nich em Himmel Sieg kjricht, dan es dee gaunz veschorwen, nich mea wadajebuaren, nich? Sea goot. Kaust du eemol sajen, du hast daut nu kloa, du hast die bekjieet, lutre Tieden, woo wia dien Läwen no däm, aus waut daut verhäa wia, ver du die bekjieet wieescht? Soo, du hast die bekjieet, en luta de Tiet, like, wie haben kort jeseenen eemol, die Struggles, woo kjemst du äwa un woo jeit die daut vondoag aun, sell wie sajen? Jo, jo, soo. Goot, eene goode Froag. Jo, soo, aus ekj dan ieescht 16 Joa oolt wia, dan haud ekj mie loten taufen, aus ekj aul säd. Un dan jinkj ekj wieda un ekj bäd Gott om een Ehepartner. Un doa jeef dan uk Gott eene Auntwuat opp daut. Kjeem soo wiet, daut ekj mie dan een Partner funk, waut miene Fru nu es. Un wie befrieden ons. Ekj wia 19 Joa oolt, aus ekj mie befrieen deed. Ekj wia noch een bät junk. Okay. Oba doa wia mol een Deena en onse Kjoakj, dee säd donmols to mie, sajcht hee, du sust nich schwoa moaken, oba daut toop oppwaussen jinkj scheen. Okay, jo. Soo, wie befrieden ons junk, oba ekj jinkj dan äwa dee Tiet aul to Bibelschool. Un wia en dee Hinsicht aun. Un ekj funk aun to doonen, woo emma ekj kunn, un soo wieda. Oba dan opp eemol haud ekj, kjeem doa soo waut mank, wudd ekj sajen, wie, doa opp eemol, du gleist ut, ekj wudd sajen, ekj perseenlich gleist wiet ut en jewesse Hinsichten aun, woo ekj opp eemol, met Dinja strugglen deed, woo ekj ver däm emma haud met jestruggelt. Un woo ekj opp eemol aus een befrieda Maun de Leew to Gott sien Wuat nich mea haud. Un woo ekj opp eemol em grooten Gaunzen, daut feelt sikj soo, Gott leet soo schwoare Tieden to ons tookomen, von aule Hinsichten aun, daut jinkj om finanzielle Sied, met de Famielje, met aules, un aules, ea no soo opp eemol toojlikj. Un daut wia eene sea, sea schwoare Tiet. Miene Leew to Gott sien Wuat wia wajch. Ekj funk even aun äwa miene Radunk bescha to twiewlen. Un ekj wia mank aul daut en eene Tiet nenjekomen, woo mie daut sea, sea schwoa gonen deed. Ekj wist nich mea wua han. Ekj haud mie, ekj haud, wie bejäajenden soo väl groote Tastungen. Wie bejäajenden soo väl, daut wia sea, sea schwoa fa ons. Besonda uk fa mie. Ekj wist nich mea. Un dan opp eemol, dan wist ekj daut bloos, daut wie musten waut doonen. Un wie muaken eene Entscheidunk donmols wajch to trakjen. Un daut wia uk wäajen finanziell un aules, daut wia de, wie sagen nich werkjlich ne Tookunft un wie sagen, wie musten something else doonen. Ekj wudd to dee Tiet sajen, ekj wudd veleicht, woo mott ekj sajen, veleicht wia daut utjebrent uk, met Deenen un aules toop. Un ekj funk aun, toom Biespel, ekj wia en eene Tiet nenjekomen, ekj wia en eene Tiet nenjekomen, wua ekj een groota Heichla wia. Wiels ekj haud ver däm emma jesajcht, toom Biespel Movies un dit un daut, Musikj es oajch. Un nu wull ekj daut aules selfst kjrieen, aules selfst horchen. Un ekj wort opp eemol soo onmootich met mie selfst. Ekj kjeem opp eemol bat doa to komen, wua ekj daut besach, waut fa een groota Heichla ekj wia. Un ekj weet, daut ekj wia en eene soo schwoare Tiet nenjekomen, wua ekj mie nich mea rut wist. Un ekj haud jebäden, un ekj haud jedocht, waut saul ekj doonen? Ekj haud nich mea een Velangen to studieren, ekj haud nich mea een Velangen to deenen, ekj haud kjeene Leew to de Kjoakj mea, ekj haud kjeene Leew fa de Jerajchtichkjeit, fa waut mea. Oba doa opp eemol, en dise Tiet, daut wia, mie feelt sikj daut donmols soo aus eene soo lange Tiet, oba wan ekj nu trigjkjikj, daut es nich eene soo lange Tiet jewast. Oba et wia schwoa, woo dee Tiet, aus wie doa wajchtrocken, dan hia han kjeemen. Un hia dan Stootje. Wua ekj opp eemol, ekj haud mie een bät väajenomen, aus wie hia wieren, wie wudden jlikj ons daut schwoa moaken, äwa Kjoakjen läwen. Okay. Wie wurden bloos bät sien, un uk evangelistische Läwen. Ekj jeef nich väl waut doa aun rom. Jo, een poa Dinja waut ekj hia en soo moaken deed, bloos soo, wan wie vondoag bloos, wie, du sajchst eemol wäajen, du hast die loten taufen, du wieescht bekjieet, du hast die loten taufen, un dan sajchst du dien Ehepartner, nä? Waut wurscht du sajen vondoag, ekj weet, väle veleicht, dee wellen sikj befrieen un dan wellen dee de Taufe äwagonen. Waut wurscht du to soone Persoon sajen, daut, wan dee daut, oba daut dee bloos doaropp well de Taufe äwagonen, wan dee sikj befrieen well, oba dee haft de Bekjierunk nich kloa? Waut wurscht du to soone Persoon sajen? Jo, daut es een Problem. Daut es gaunz fa sure een Problem. Daut ieeschte, waut maun mott gaunz kloa moaken, daut es de woare Jeburt. De Bekjierunk. Daut de woare Jeburt woat kloa sennen en dän Mensch, en de Persoon äa Läwen. Daut es Numma eent. Un opp daut, daut saul maun sikj taufen loten. Maun saul kjeenmol sikj loten taufen, ea maun woare jebuaren es, maun kloa es. Amen. En daut. Soo, maun saul kjeenmol proowen ne Wotataufe to han, wan maun noch nich de Jeistestaufe haft. De Jeistestaufe es de woare Jeburt. Daut es dit, wan maun dee haft, dan saul opp daut ne Wotadoop passieren. Un daut es een Dinkj, waut met de Radunk to doonen haft. Eent es daut, waut doa passieren deit, daut es daut jeistliche Poat. Un dan eent es daut symbolische Poat, wua maun daut bloos deit, uterlich aus een Symbol, aus een Bilt, opp daut wiesen, waut ennalich passieet, amen, es. Un soo daut Wotataufe, daut es nich de woare Jeburt, opp right? Kjeene Wies, jo, nich, es daut de woare Jeburt. Krakjt soo. Un wua haft maun dee Idee äwahaupt häa? Mie wia interessaunt, wie hauden ne Bibelstund jistren, un doa hab ekj krakjt dit Poat, un ekj wull jlikj met die bloos waut metdeelen, hia en Johanes 3. Waut mie hia soo väl wichtich es, daut wie dit hia soo rajcht vestonen doonen. Johanes 3, Varsch 5, wua Jesus säd daut to Nikodemus. De Varschen, jleew ekj, sent de Toohiera veleicht bekaunt met. Un daut sajcht doa soo, Jesus auntwuad un säd: Woarlich, woarlich, ekj saj junt, entwäda daut jemaunt von nie jebuaren, daut sajcht, daut jemaunt ut Wota un ut Jeist jebuaren woaren, wan see daut nich woaren, woaren see nich kjennen daut Rikj Gottes seenen. Ekj hab foaken jewundat, waut es jemeent met dit Wota? Wan maun dän Kontext hia studieren deit un doa mol deepa nenkjikjen deit, dit Wota haft to doonen met ne physische Jeburt. Dit Wota hia haft to doonen met daut Jesus daut hia soo kloa to Nikodemus säd, daut du motst eemol kjarpalich, physisch jebuaren woaren, oba daut rieekjt nich too. Hee sajcht, jemaunt derch, Jesus sajcht, derch met Wota un Jeist. Soo daut meent, dis Jeist, du motst jeistlich uk noch wada jebuaren woaren. De Kontext moakt daut hia kloa, daut jeit om een Kontrast, daut jeit om, dän Nikodemus wia daut nich dietlich, woo maun woat nich noch eemol kjennen jebuaren woaren. Physisch. Un Jesus deit sajen, jo, well, du motst eemol physisch jebuaren woaren. Un waut doa dan, waut doa passieren deit. Un daut es kloa, woo Gott daut jemoakt haft. Väle von ons weeten daut, waut doa passieren deit. Kjint fa de Jeburt, daut es mank een Wota. Un daut's krakjt von waut Jesus hia rät. Jesus rät hia von daut, daut auleen rieekjt nich too. Daut maun bloos von ut Wota jebuaren woat, soo physisch jebuaren woat, sonda wie motten nu jeistlich wada jebuaren woaren. That's the point. Un dan moakt daut, jleew ekj, uk en Varsch 6 Senn. Daut sajcht doa soo, waut doa jebuaren es von Fleesch es Fleesch un waut doa jebuaren es von Jeist es Jeist. Soo opp eemol moakt daut 100 Prozent Senn, waut hee hia proowt to doonen. Hee rät hia von daut Fleesch un von dän Jeist. Soo dit Wota hia es nich de Taufe jemeent. Jo, amen. Jo, daut es, jo, daut es daut jeistliche Poat, waut een Mensch passieet es nich. Daut mott eemol, wan wie daut nich haben, dan woa wie daut Rikj Gottes nich seenen, sajcht Jesus. That's right. Daut es wichtich, daut wie daut kloa haben, daut wie wada jebuaren sent. Un dan, un waut maun mott soo dietlich moaken, daut es daut maun de Kjast, daut Befrieen, gaunz trannen. Amen. Von de Taufe, un uk gaunz trannen von de Wadajeburt. Because daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Sea goot. Jo, dan daut näakjste, waut ekj hia aun die, waut du sajchst, du hast eemol diene Leew een bät soo veloaren fa daut Wuat un fa de Jerajchtichkjeit. Waut wia dien Denkj, veleicht, waut holp die doa rut to komen? Un ekj weet vondoag dän Dach, die interessieet daut Studieren, die interessieet daut, die es daut Wichtichste, daut ekj die kjan, daut Menschen uk daut Evangelium weeten, nich? Waut wurscht du sajen, waut haft die jeholpen, krakjt daut Poat? Ekj haud daut, soo aus du sajchst, ekj wia von Aunfank aun, aus ekj mie bekjieed, wia ekj aum Studieren bie, oba dan opp eemol hia soo wia ekj at this point, ea noch soo wia ekj trigj jekomen. Ekj haud daut venom, aus wie hia hantrocken, wudd ekj bie mie kjeen Buak metnämen, bloos eene Bibel. Wäajen ekj haud daut kloa, ekj sie nich mea een Studierer. Un Gott leet mie nich too. Gott haft mie soo jedroagen. Ekj feeld mie soo, ekj wia met, waut es daut, soo aus Jona en dän Feschpenn, ekj wia wajch, Gott wajchjerant. Un ekj haud daut kloa, ekj säd to miene Fru, ekj well nu mol een normala Mensch sennen. Un ekj well nich mea bloos proowen, emma to studieren un soo wieda, nu well ekj mol Jelt vedeenen. Ekj weet daut, aus wie hia wieren, mie jinkj daut bloos om seenen, woo ekj kunn daut mieeschte vedeenen. Ekj haud kloa, ekj well ieescht wua Semi foaren, woo ekj wudd daut Jelt vedeenen. Ekj haud daut, daut wia mie bie. Daut es waut ekj denkj. Oba daut wia eene lenjre Tiet, woo mucht ekj sajen, doa wieren mea un mea Dinja. Gott leet mie nich too. Ekj funk mie aun sea, sea schuldich to feelen. Un ekj funk mie aun sea, woo mucht ekj sajen, ekj wort daut opp eemol en, ekj sie een Kjint Gottes, but ekj sie een onjehuarsomet Kjint Gottes. Ekj sie een Kjint Gottes, waut doa soo nich no Gott sienen Wellen no läwen deit, ekj brinj Schaund opp Jesus sienen Nomen. Un mie deed daut soo sea wee, mie deed daut soo sea leet. Un daut es opp eemol, woo ekj eene Wiederherstellung kunn met beläwen. Woo ekj opp eemol bat gaunz kloa wia, daut dit kaun ekj nich mea, ekj kaun nich soo dit wieda läwen. Ekj meen, ekj kunn daut opp eemol seenen, woo daut aun onse Ehe deed sea, sea schlajcht sennen fa daut. Un daut wia fa onse, wie hauden direkt dan een Kjint, een noda Kjint. Fa daut wia daut nich fein. Un dan mie wia daut opp eemol soo een ekjlichen Ool, oba daut uk. Daut ekj bat opp eemol wia, repenting deed. Un werkjlich Buße deed. Un ekj säd opp eemol to Gott, ekj well nu wada woaren soo aus hee well. Sienen Wellen. Waut emma hee well. Un Gott mucht doa nich, nich? Daut deed nich soo lang, obviously. Ekj funk aun, miene Leew to studieren, trigj to kjrieen. Ekj säd opp eemol to miene Elren, ekj well dee Bieekja hia haben. Toom studieren. Ekj well wada trigj, nich? Un soo, jo, dan opp eemol dan wia ekj wada gaunz doa un von doa aun, ekj wudd sajen, ekj sie wada doa, woo ekj, ekj sie bloos soo dankboa daut ekj kunn däm Harn deenen un en aules waut ekj doo, well ekj bloos am Ea jäwen un en aule Hinsichten am bloos deenen. Soo daut es mien Plon, nich? Un ekj sie soo dankboa daut ekj kunn hia sennen un ekj kaun nu, wan ekj trigjkjikj, daut ekj kaun daut sajen, Gott haft mie soo, jo, soo jehaumelt. Dee Tiet, wua ekj sie derchjegonen, ekj haud daut emma kloa, verhäa, ekj wia noch een bät, veleicht een bät wea, ekj, un soo wieda. Un oba nu opp eemol sach ekj daut, wan ekj trigjkjikj doo, Gott haft mie soo jehaumelt dee Tiet. Wia eene soo schwoare Tiet. Un oba ekj kaun von doa seenen, waut Hebräa 12, doa wudd ekj jlikj noch kort noch waut to sajen, äwa daut. Hebräa Kapitel 12. Un ekj wudd sajen, ekj kaun hia seenen, ekj kaun dit mol väl bäta vestonen. Veleicht west du daut läsen, David. Hebräa Kapitel 12, Varsch 7 un 8. Okay. Soo, Hebräa 12, Varsch 7 un 8. Jo. Sajcht et dit. Nämt daut aun aus Belierunk. Gott behaundelt junt soo aus Säns, woo aus een Sän, dee dän Voda nich stroft un trigjhalpt. Wan Gott junt nich trigjhalpen wudd, soo aus hee daut bie aule deit, dan sent jie buta-eheliche Kjinja un nich Säns. Jo, soo dit opp eemol jeft bie mie een groota Troost, wan opp eemol kaun ekj daut to seenen kjrieen. Soo waut ekj hia soo sie derchjegonen en dise schwoare Tiet, waut Gott mie haft jewäsen, daut es, Gott haft mie soo, jo, mol werkjlich jedeemoodicht. Un mie daut mol jewäsen, Johnny, met die es daut nich soo, wan du jleefst, du best. Un ekj kjrieech mie doa soo to seenen, un wie en soo schwoare Tiet derch, oba ekj kaun opp eemol seenen, daut Gott deed mie seenen. Gott deed mie, Gott mie besonda aum strenjen Wajch trigjwiesen, wua ekj nu oba soo dankboa fa sie, daut ekj daut sie derchjegonen. Jo, okay, sea goot. Wurscht du eemol veleicht Moot moaken, dee wie han, veleicht aus Toohiera hia toom Schluss. Veleicht waut die wichtich es, waut du hast jelieet, waut hia, du best dien Läwen derchjegonen, waut hia, waut die wichtich es, waut du wurscht jlikj wiedajäwen, daut irjentwäm dit kaun ne Help sennen. Yes. Ekj wudd jleichen een Varsch to läsen en Matäus Kapitel 11, en Varsch 28. Daut wudd ekj jleichen to aule Toohiera uk to sajen. Veleicht best du, veleicht kaust du metfeelen met, entwäda, veleicht best du noch kjeenmol wada jebuaren, veleicht es daut aula veniee fa die. Veleicht hast du dise Kloaheit noch kjeenmol jehaut. Ooda best du veleicht opp eemol doa, wua ekj wia, wua ekj opp eemol de Leew to Gott sien Wort veloaren haud, fa wiet. Un opp eemol de Leew, de Sind opp eemol aunfunk doa to leewen. Un ekj weet daut, waut daut deit. Woo beloden eena sikj feelen deit dan. Woo voll Schult, voll, eena feelt sikj selfst soo, un eena deit sikj veleicht dan selfst uk doaraun, un eena denkjt soo, wuarom hab ekj dit uk jedonen? Wuarom sie ekj uk hia? Un wua eena aunfangt een soo schwoaret Hoat to haben. Un dit wia fa mie een Troost, un ekj jleew, daut es uk fa jieda eenen wichtich. Daut sajcht hia en Matäus Kapitel 11, 28, daut sajcht doa soo: "Komt no mie." Aul dee, waut doa soo beloden sent un waut doa soo schwoa beloden sent, Jesus sajcht: "Ekj well junt erquicken. Ekj well junt Rest jäwen." Un dan sajcht hee, Varsch 29, daut mien Joch es saunft, sajcht daut hia. Un hee sajcht, see sellen komen un lieren. Hee sajcht, hee es gentle. Un dan sajcht hee, un dan woa jie Ru finjen fa june Seel. Mien Joch es saunft un miene Laust es leicht, sajcht Jesus. Soo, dit es eene Enlodunk fa jieda eenen. Un ons fält daut, even sometimes, wan wie uk wada, even wan wie de Radunk uk kloa haben. Oba väle haben veleicht even een Testimony un aules, oba dee läwen nich en de Nofolj. Daut es vondoag een groota Trubbel. Daut sent wie en de Kjoakj, daut sent wie en aule Wäaj, un jie jleewen, es daut een groota Trubbel, daut doa sent, waut doa veleicht jieda Mensch, jieda Dach en de Kjoakj sent. Oba dee läwen en een lauwarmet Christenläwen. Un dee läwen nich en de werkjliche Nofolj. Un daut es, waut ekj best wudd sajen, Moot to spräakjen, wan daut opp eemol es, waut doa soo nich en dise Nofolj läwen deit. Nämt dise wada fa junt aun. Jesus sajcht: "Komt, ekj well junt dise Laust wajchnämen." Un doot Buße. Un bekjant june Sinden, un Jesus woat junt vejäwen. Daut sajcht ons en Johanes 1, Varsch 9, daut hee es tru un jerajcht un vejeft ons. Soo jo, veleicht hast du Struggles en dien Läwen. Veleicht hast du daut kloa, du best mol bekjieet. Du hast eene schwoare Tiet derchnämen. Veleicht best du meed, du best bedrekjt, du weetst nich wada. Un veleicht hast du daut noch goanich kloa, daut du bekjieet best. Ekj wudd die toroden, roop Jesus aun. Roop am aun. Hee well haben, daut du sust no am komen, soo aus wie uk sagen, dise Varsch. Hee well, daut du sust die gaunz hanjäwen am. Un hee well met die Jemeenschoft haben. Un een Dach woa wie aula toop em Himmel sennen. Met die toop woa wie toop sennen. Soo, wan du irjent Froagen hast, veleicht wurscht du jleichen met irjentwäm räden, veleicht weetst du nich, veleicht hast du nich irjent Rot, wua met wäm räden, ooda du weetst nich krakjt, met wäm du sust räden. Du kaust emma ons aunroopen, wie woaren ons Phone Numma hia bie haben. Un veleicht wurscht du jleichen met Johnny räden. Wie woaren de Numma hia bie haben. Un kaust du daut Numma aunroopen, un dan woa ekj die daut tooschaufen. Gottes Säajen met junt. Ekj frei mie, daut jie hia sent vondoag met ons jewast. Gottes Säajen.